Jalb'anaj reh ye'aab'. Chi ri'sil, taxaaj oon jotlik, wulu', ayu', najt, ar, kowulu', pan ch'ahn, qajb'al q'iij, relb'al q'iij, rokb'al teew, relb'al teew, chi runaah, chi ri'sil, chi rucheel. Yu'naak qojq'oroq chi riij i jalb'anaj pan k'utaaj. Chi ri'sil i chee' wilkiin. Taxaaj chayeew achiim taq. Hi' wulu'. Ayu' kinawuy'eej. Najt naqojiik. Ar chakanaa'. Hi' kowulu'. Pan ch'ahn tikamanik. Pan qajb'al q'iij chawil. Hi' pan relb'al q'iij. Hi' taq pan rokb'al teew. Pan relb'al teew ki'ojoq. Chi jariik wilik chi runaah? Chi ri'sil tikahnoq. Chi rucheel i nutuut wilkiin. Je' aj re' qatijej taqeh tz'ihb' chi korik pan qaq'orb'al Poqomchi'. Qojq'oroq pan Poqomchi'.